በወልደ ሥጋሁ ተደመ በወላዲሁ ተደመ ለክብርት ደብረ ምዕራፍ። እስራኤላውያን አመስጥሮ ወተናግሮ ጸውዑ መጋቤ ሐዲስ እለ መከሩ በገዳም ሠሪዐ ማየ ጽሙና ይድኅኑ። መንክረ ኃይላ እንተ ትትረከብ በጽጌ እስመ አርአያ ለጽዮን ዩኒቨርሲቲ እግዚአብሔር ዋሸራ። ምጽአተ ቅኔ ሐተታ ደብረ ምዕራፍ ምድረ ደብረ ምዕራፍ ታገብእ በከርሣ እንተ ጾረቶ ማኅፀንታ። ማኅደረ ዛቲ፣ ማኅደረ ዛቲ ምስጢር ማርታ በደብረ ምዕራፍ ማእከላ በልማ። ቅድመ ዜላ ለቅድስት ጸበር ደብረ ምዕራፍ ምንጊዜ እዴቅ ወተክለ ሃይማኖት። እዴቅ ወተክለ ሃይማኖት። ተስፋየ ኢየሱስ ወካለ ክርስቶስ ወካለ ክርስቶስ ሰብአ ደብረ ምዕራፍ ከጼ ዴቅ ወተክለ ሃይማኖት። ተስፋ ኢየሱስ ወአካለ ክርስቶስ። ጸለዩ ቅድመ ሥላሴ ለቅድስተ መንክር። ጸለዩ ቅድመ ሥላሴ ለቅድስተ መንክር። ሰብአ ደብረ ምዕራብ መልከ ጼዴቅ ወተክለ ሃይማኖት ተስፋ ኢየሱስ ወአካለ ሰብአ ደብረ ምዕራብ መልከ ጼዴቅ ወተክለ ሃይማኖት ተስፋ ኢየሱስ ወአካለ ጸለዩ ቅድመ ሥላሴ ለቅድስተ ጠብ አድርጉ። መንክር። ቅድመ ሥላሴ ለቅድስተ መንክር። ሰብአ ደብረ ምዕራብ መልከ ጼዴቅ ወተክለ ሃይማኖት ተስፋ ኢየሱስ ወአካለ ሰብአ ደብረ ምዕራብ መልከ ጼዴቅ ወተክለ ሃይማኖት ተስፋ ኢየሱስ ወአካለ ጸለዩ ቅድመ ሥላሴ ለቅድስተ መንክር። ጸለዩ ቅድመ ሥላሴ ለቅድስተ መንክር። ሰብአ ደብረ ምዕራብ መልከ ጼዴቅ ወተክለ ሃይማኖት ተስፋ ኢየሱስ ወአካለ ሰብአ ደብረ መልከ ጼዴቅ ወተክለ ሃይማኖት ተስፋ ኢየሱስ ወአካለ አስተዳዳሪ ወይም አለቃ መምህር ገብረ መስቀል፣ ክቡር መልአከ ጽጌ በባህር ዳር ሀገረ ስብከት የደብረ ጽጌ ደብር አስተዳዳሪ፣ የተከበሩ መምህር ጥዑመ ልሳን አያሌው የዚች ታላቅ ጥንታዊት እና ታምራዊት ገዳም የቅኔ መምህር፣ እና የተከበራችሁ አባቶቻችን ሊቃውንተ ቤተ ክርስቲያን፣ መምህራን፣ ካህናት፣ ላእካነ ምስጢር ዲያቆናት፣ እንዲሁም አባቶች፣ እናቶች፣ ወንድሞች፣ እህቶች በእግዚአብሔር ፍጹም ሰላምታ እንደምን ዋላችሁ? እንደምን ሰነበታችሁ? እንኳን ለቅድስተ ቅዱሳን ድንግል ማርያም ክብረ በዓል የመጀመሪያ ጽጌ እመቤታችን ቅድስተ ቅዱሳን በዚህ ቦታ ተገኝታ ለተገኘው ሁሉ በረከትን፣ ድኅነትን የምትሰጥበት ዕለት እንኳን አደረሳችሁ። እሺ እግዚአብሔር አምላካችን ያው ወዶና ፈቅዶ ከሩቅም ከቅርብም አሰባስቦ በዚች በጥንታዊት ቦታ ደብረ ምዕራፍ ዋሸራ ላይ ተገኝተን የእመቤታችንን በረከት እንድናገኝ ከሩቅም ከቅርብም አሰባስቦ እንድንገኝ ለፈቀደልን ላሰባሰበን ለልዑለ ባሕርይ አምላካችን እስትንፋስ ባለው ፍጥረት ሁሉ ጽንፍ እስከ ጽንፍ ስሙ የተመሰገነ ይሁን፣ አሜን። እንግዲህ ያው ቅኔ ሶስት አይነት ቅኔዎች አሉ። እኒህም ያው ሁለቱ በዚህ ወረዳ ነው የሚገኙት። ደብረ ጥበብ ጎንጅ ቴዎድሮስ ጥንታዊና ታምራዊ ገዳም፣ የጎንጅ ጥበብ በመባል የሚታወቀው የጎንጅ ቅኔ፣ እንዲሁም ያው እዚችው ደብረ ምዕራፍ ቅድስት ዋሸራ ላይ የዋሸራ ቅኔ በመባል የሚታወቀው የዋሸራና የጎንጅ ቅኔ ሁለቱም ያው የሚገኙበት፣ ሶስተኛው ያው ዋድላ ነው። እና ስለዚህ የቅኔ ምሽት በሚል ያው ቅኔ ቀደም ሲል ያው በጣም በተጠናከረ ሁኔታ የነበረው በአሁኑ በቅርብ ጊዜ እየተዳከመ እየታመመ የነበረ መሆኑን በጥልቀትና በትኩረት፣ ትኩረት ሰጥቶ በመስራት በማየት የጎንጂ ቆለላ ባህል ቱሪዝምና ወረዳ ቤተ ክህነት በመተባበርና በመመካከር ቅኔ ምሽት ቅኔን በቀጣይነት በነበረበት ለማዝለቅ ቀጣይነቱን ለማስፋፋት የቅኔ ምሽት መቋቋም አለበት በሚል ያው ጥቅምት 29 2009 ዓመተ ምህረት ያው ተጀምሮ እነሆ ቅኔ ምሽቱ በታላላቅ ጥንታውያን ገዳማትና አድባራት ቦታዎች በታላላቅ የቅኔ መምህራን አማካይነት ቅኔ ምሽቱ እየቀጠለ እነሆ ዛሬ እንግዲህ ወደ 5 ዓመቱን እያስጀመረ ያለበት ሂደት ነው ያለ። እና ይህ ቅኔም በእውነቱ ትልቅ ለዚህ ለከባቢያችን አይደለ ለኢትዮጵያችን ለዓለም በአጠቃላይ የዚህ የኛ ከኛ ወረዳ ላይ የፈለቀው ቅኔ ነው። አጠቃላይ ዓለም የሚደነቅበት የሁሉ መመኪያ የሆነው ቅኔ ያው ረቂቅ የሆነ በእጅ የማይጨበጥ በዓይን የማይታይ ረቂቅ የሆነ ቅርስ እሱን ያው አሁንም ቢሆን በቀጣይነት ለማስቀጠልም እየተስፋፋ መጀመሪያ ስንጀምረው በአራት ታላላቅ ቦታዎች ነው የተጀመረው። አሁን ግን ያ ከተጀመረ ጀምሮ እየተስፋፋ በእጥፍ የቅኔ የአብነት ቦታዎች ሁሉ የተስፋፉበትና ወደ ስምንት ቦታዎች ደርሰዋል። አሁን የቅኔ የአብነት መምህራን የሚገኙበት ሰፊ ጉባኤ አስፋፍተው እያስተማሩ የሚገኙበት በጣም ታላላቅ ጉባኤ ቤቶች ተመስርተው ጥሩ ታላላቅ በርካታ 180 ከዚያም በላይ የሆኑ ወደ 200 የሚደርሱ በየስምንቱም ቤተ ጉባኤዎች ሰፊ ትምህርት፣ ሰፊ የቅኔ ትምህርቱ በስፋት እየተሰጠ ያለበትና እንዲሁም ትዳር መስርተው የሚኖሩ ሰዎች ሁሉ ይህን ቅኔ ምሽት በማየት በጣም ሰፊና ትኩረት በመስጠት እየተማሩ ይገኛሉ። አሁን ብዙ ካህናቶች፣ ብዙ ዲያቆናቶች ቤታቸውን ትተው ያው እየተማሩ ያሉበት ሁኔታ ነው ያለ። እና ይህ ረቂቅና ድንቅ የሆነ ቅኔ አሁንም ቢሆን ሲነገር ለተለያዩ እንትን ያላቸውን በጣም የሚያስደነግጥና የሚያርድ የሚያንቀጠቅጥ ነው። ምእመናን ጥፍሑ እደዊክሙ ዘእንበለ ምንት ምንዳቤ። ምእመናን ጥፍሑ እደዊክሙ ዘእንበለ ምንት ምንዳቤ። እበል ይበል ዘምስለ ምስጢራት አቅርንት ዋሸራ አምጣነ ደምፀ ይባቤ ነበር እኮ። ዘምስለ ምስጢራት አቅርንት ዋሸራ አምጣነ ደምፀ ይባቤ። ምእመናን አንህብት፣ ምእመናን አንህብት ዘቆለላ እንተ ጎጃም ልበል እንዴ? ምእመናን አንህብት እንተ ጎጃም እንተ አልቦሙ ኑታጌ ላዕለ ደብረ ምዕራፍ አዕረፉ ላዕሌሃ ምንድን ነበረ ምነው? እስመ አሥረየት ጽጌ ነበረ፣ የመጀመሪያ ጽጌ ነበረ መሰለኝ። አረ ሞራል ስጡኝ ባካችሁ። ይቅርታ፣ ሞራል ካልሰጡኝ እደክማለሁ ብዬ ነው። ሞራል እፈልጋለሁኝ። ተመነየት ትሙት ሞተ ሐተታ ሐተታ፣ ተመነየት ትሙት ሞተ ሐተታ ሐተታ፣ ልበ ሊቃውንት ወላድ አሐቲ አምጣነ ወለደት መንታ ነው የምልህ እኮ። ልበ ሊቃውንት ወላድ አምጣነ ወለደት መንታ። መድሎተ ሰዋስው እክል፣ መድሎተ ሰዋስው እክል ምስጢረ ሥላሴ መድሎት ባይደር ዘልበ ኵሎሙ ሊቃውንት መንግሥት እስመ አልቦቱ ክቡር ዘማኒ ጽማዌ ልቡና መሬት ነው የምለው። ጽማዌ ልቡና መሬት። ዘመነ ምንትኑ ዘመን? ዘመነ ምንትኑ ዘመን? ዘመነ ሳምንቱ ተዋነይ እስመ ተንሥአ ወቆመ፣ እስመ ተንሥአ ወቆመ በወላዲሁ። ወላዴ ሥጋ፣ ወላዴ ሥጋ በወልድ ከመ ተንሥአ ፍጹመ ኢተወላዴ አብ ወልድ በወላዲሁ ወወልድ በወልደ ሥጋሁ ተደመ፣ በወላዲሁ ተደመ። ለክብርት ደብረ ምዕራፍ። ስለመጣችሁባት ነው አይደል? ለክብርት ደብረ ዋሸራ፣ ለክብርት ምድረ ዋሸራ ልበላት። ለክብርት ምድረ ዋሸራ ወላዴ ማዕበል፣ ወላዴ ማዕበል ንጉሥ ይደልዋ ስባሔ። እሺ ዘደውሲ ለንግሥት ደብረ ምዕራፍ፣ ለክብርት ደብረ ምዕራፍ ወላዴ ማዕበል ንጉሥ ይደልዋ ስባሔ እስመ ነግደ ሰዋስወ ቅኔ ትትዌከፍ ኩለሄ እኮ ነው። እስመ ነግደ ሰዋስወ ቅኔ ትትዌከፍ ኩለሄ ወክብረ ይእቲ ዐብየ በተወክፎታ ጸናሔ ሰዋስው ነግደ፣ ነግደ ውጨቆየ እስመ አልቦ፣ እስመ አልቦ በዛቲ ንሳሔ፣ እስመ አልቦ በዛቲ ንሳሔ። ለክብርት ደብረ ምዕራፍ ልድገማት አይደል? ደስ ብላኛለች እኔም። ሁላችሁ ደስ ብላችኋለች እንዴ? ለክብርት ደብረ ምዕራፍ ወላዴ ማዕበል ንጉሥ ይደልዋ ስባሔ እስመ ነግደ ሰዋስወ ቅኔ ምስጢረ ሥላሴ ትትዌከፍ ኩለሄ ወክብረ ይእቲ ዐብየ፣ ወክብረ ይእቲ ዐብየ በተወክፎታ ጸናሔ ሰዋስው ነግደ፣ ነግደ ቅቴቁየ እስመ አልቦ በዛቲ ንሳሔ። ኢጻመወ ወኢደክመ ልበለው። ኧረ ሞራል የለም። ኢጻመወ ወኢደክመ ሰዋስወ ቅኔ መራደ ጊዜ እንተ እንተ ዓዲ የኀልፍ ዐቢያ ለደብረ ምዕራፍ ኀይሎ፣ እንተ እንተ ዓዲ የኀልፍ ዐቢያ ለደብረ ምዕራፍ ኀይሎ እስመ ጌሠ በኢኀዲጎቱ መርዓተ ጽላሎ ነው። ምን እሷን አነሳታለሁ ብዬ ጽላሎ። እስመ ጌሠ በኢኀዲጎቱ መርዓተ ጽላሎ ድሉተ ንግሥተ ሥርጉተ ገላነሽ ወርቅ እንተ ታስተዓጽብ ኩሎ ወለምስጢረ ወሰዋስወ ወምስጢረ ቅኔ ነፋሰ ዐውሎ ለልበ ኩሎሙ፣ ወምስጢረ ቅኔ ነፋሰ ዐውሎ ለልበ ሊቃውንት ማኅደር ያንቀለቅሎ እስመ ነፍሐ ጊዜ ሠርክ ተሣሂሎ ነበረ። ይቅርታ። እስመ ነፍሐ ጊዜ ሠርክ ተሣሂሎ። መኑ ውእቱ ዘየኀልፍ፣ መኑ ውእቱ ዘይተርፍ እምርስተ ማዕበል ጽድቅ፣ እምርስተ ማዕበል ጽድቅ ወዕቡይ ካሳ ኩነኔ ሰዋስወ መቃብረ ሥጋ ወኅልፈተ ቅኔ ነው። ማንም አይቀርም፣ ማንም አይቀርም ሞትም። እመ ጸዓዳ ይለብስ፣ እመ ጸዓዳ ይለብስ ወደብረ ምዕራፍ እመ ኩርጓኔ፣ ወደብረ ምዕራፍ እመ ምጣኔ ኩሉ ይትፌሣሕ እንበለ ምናኔ እስመ ላዕሌሃ ተክቦ ማዕበል ደሌ፣ እስመ ላዕሌሃ ተክቦ ማዕበል ደሌ ከልበል፣ ኩሉ ይትሐሠይ እንበለ ምናኔ። ሀገረ ሰዋስው ንጉሥ ወምስጢረ ቅኔ፣ ማን ልበላት ይችን? አንቺ ነው አንተ ነኝ ባለ መወድስ። ሀገረ ሰዋስው ንጉሥ ወምስጢረ ቅኔ ንጉሠ ማዕበል ዘመን መስተፍሥሔ ጥዑም ደብረ ምዕራፍ ልበላት መሰለኝ። እምነ ተክሌ አድማስ እስከነ ተዋነይ ጽንፍ እንዘኒ ትትዐቀብ በበዕለቱ፣ እንዘኒ ትትዐቀብ በበዕለቱ ሊቃውንተ ሠራዊተ ጊዜ ትሄሉ ለዘልፍ ነው፣ ለዘወትር። ወበፍናዊሃ ኢየኀልፍ፣ ወበፍናዊሃ ኢየኀልፍ ጽማዌ ልቡና መስፍን ዘዘምስሌሃ ኢይሳተፍ። እንደማመጥ። ወበፍናዊሃ ኢየኀልፍ ጽማዌ ልቡና መስፍን ዘዘምስሌሃ ኢይሳተፍ። ርግብየ ምድረ ዋሸራ፣ እንተ ክልኤቱ ክነፍ ሀለውዋ ለዓለም። አያ ላዕለ ምድረ ጌጋይ ይትዐቀፍ፣ ላዕለ ምድረ ጌጋይ ይትገደፍ። እንበለ ዳእሙ አልጸቀት መንገለ ተርሴስ ሐደፍ በአክናፊሃ እለ ሀለዉ መኳንንተ መሳፍንተ ብንያም ወአሳፍ። ይቅርታ፣ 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 ድምፄን ዘግቶኛል። ቅኔውን ላቀረቡልን መምህራችን ቃለ ሕይወት ያሰማልን። እልል ብላችሁ እስቲ አንድ ጊዜ እግዚአብሔርን በእሳቸው ስም አመስግኑልን። ይሽቀዳደማሉ፣ ሁሌም ይሽቀዳደማሉ፣ ሁሌም ይሽቀዳደማሉ። ቅኔን ለማክበር ሊቃውንተ ጎጃም በሙሉ በደብረ ምዕራፍ ገመድ ባንዲራን የአማርኛ ቅኔ የቅኔ ዘረፋን ሊሰቅሉ፣ በልማ የቅኔ ዘረፋን ሊሰቅሉ። ጸሐፊ ሀገር፣ ጸሐፊ ሀገር ማዕበል፣ ጸሐፊ ሀገር ማዕበል ይቤሎ ለእግዚአብሔር ረቢ፣ አይኑ ትእዛዝ ሰዋስው በደብረ ምዕራፍ የዐቢ በልማ። አይኑ ትእዛዝ፣ አይኑ ትእዛዝ ሰዋስው በደብረ ምዕራፍ የዐቢ፣ በደብረ ምዕራፍ የዐቢ። ሥዕለ በደብረ ምዕራፍ የዐቢ። ወላዲተ ቅኔ አምላክ አስተርእዮ፣ አስተርእዮ ላህየ ታንጸፈጽፍ፣ አስተርእዮ ላህየ ታንጸፈጽፍ ወላዲተ አምላክ ሥዕላ፣ ወላዲተ አምላክ ሥዕላ ማኅደረ ዛቲ፣ ማኅደረ ዛቲ ምስጢር ማርታ በደብረ ምዕራፍ ማእከላ በልማ። በደብረ ምዕራፍ ማእከላ፣ በደብረ ምዕራፍ ማእከላ። ኀበ ሰማያት፣ መንገለ ሰማያት፣ መንገለ ሰማያት፣ በኀበ ሰማይ፣ መንገለ ሰማያት አብርሃም፣ መንገለ ሰማያት አብርሃም ኢትዮጵያ ጸለየ፣ ሰላምከ ወረድኤትከ ያዕርፉ ላዕሌየ በልማ። ሰላምከ ወረድኤትከ ያዕርፉ ላዕሌየ፣ ያዕርፉ ላዕሌየ በሰብሖቱ አምላክ፣ በሰብሖቱ ምስጢር አምላኩ ደብረ ምዕራፍ ቤተ ክርስቲያን ሰመየ በልማ። ደብረ ምዕራፍ ሰመየ መስተፍሥሔ ኩሉ ልቦሙ፣ መስተፍሥሔ ኩሉ ልቦሙ ማኅበረ ማኅበራ፣ ማኅበረ ማኅበራ፣ ማኅበረ ማኅበሩ ምስጢር ተክለ መድኃኔ ዓለም ሊቃውንት፣ መድኃኔ ዓለም ሊቃውንት ስቴ ቤተ ዛቲ፣ ስቴ ቤተ ወይና፣ ስቴ ወይነ ቤታ ለዛቲ ደብረ ምዕራፍ መርዓት ወግብረ ወሠናየ ግብራ ማዕበል፣ ወሠናየ ግብራ ማዕበል በቤተ ጉባኤ ናይሳ በኀበ አግባራ አርድእት በልማ። በኀበ አግባራ አርድእት ባቢሎነ ሰዋስወ በልማ። ባቢሎነ ሰዋስወ፣ ባቢሎነ ሰዋስወ ለምዕራፍ፣ ለምድረ ምዕራፍ፣ ለምድረ ለምድረ ባቢሎነ ሰዋስወ፣ ባቢሎነ ሰዋስወ ለምድረ ምስጢር፣ ለምድረ ምስጢር ሳሌም፣ ለምድረ ምስጢር ሳሌም አለቃ ተክሌ ማዕበል ፈንቴ ምስካቦ፣ ማዕበል ፈንቴ ምስካቦ፣ ማዕበል ፈንቴ ምስማኮ፣ ማዕበል ፈንቴ ምስማኮ ሰበከ፣ አስተብረከ ወኢያስተብረከ ጉባኤ አምላኮ፣ ምስጢረ አምላኮ ወአምላከ፣ ምስጢረ አምላኮ ወአምላከ ባቢሎን ማኒ፣ ወአምላከ ባቢሎን ማኒ ኢያእምሮተ ስብኮ፣ ኢያእምሮተ ስብኮ፣ ኢያእምሮተ ስብኮ ምድረ ደብረ ምዕራፍ ዳንኤል ዘይረውኮ ማዕበል፣ ማዕበል ምስጢረ ምስማኮ፣ ምስጢረ ተልእኮ በልማ። ምስጢረ ተልእኮ። ኢያእምሮ በል እስኪ። ኢያእምሮ ለነገደ ለበኩረ አናግዱ፣ ለበኩረ አናግዱ ለአርዳሚስ፣ በትረ አናግዱ ለአርዳሚስ። ሄሮድስ ማዕበል ወሰሚዖ ቤተ መቅደስ ሊቅ፣ ቤተ መቅደስ ሊቅ ኬንሙ ትጸርሕ ለማዕበል ፈንቴ ዘካርያስ ደሙ በልማ። ትጸርሕ ለማዕበል ፈንቴ ዘካርያስ ደሙ። ትጸርሕ ለማዕበል ፈንቴ ዘካርያስ ደሙ አይሁዳውያን ጽመት ወኢያእምሮ ዘለዮሐንስ ወእሙ፣ ዘለዮሐንስ ወእሙ ዘይቀትልዎ ቀተሎሙ፣ ዘይቀትልዎ ቀተሎሙ በእንቲአ ምስጢር ደመ ቀስሙ ለአይሁድ መምህራን ኩሎሙ በልማ። ኢያእምሮ ነገደላቸው። መምህራን ኩሎሙ፣ መምህራን ኩሎሙ ኢያእምሮ፣ ቶማስ ኢያእምሮ በልማ። ቶማስ ኢያእምሮ ሰባኬ ወንጌል ማኒ፣ ሰባኬ ወንጌል ማኒ፣ ሰባኬ ወንጌል ማኒ፣ ሰባኬ ወንጌል፣ ሰባኬ ወንጌል ማኒ። ቶማስ ኢያእምሮ ሰባኬ ወንጌል ማኒ ለወላዲተ ወልድ፣ ለወላዲተ ወልድ እዝራ፣ ለወላዲተ ወልድ እዝራ አማኑኤል ሰዋስው። ውሰድ እስኪ። አማኑኤል ሰዋስው፣ አማኑኤል ሰዋስው፣ አማኑኤል ሰዋስው፣ አማኑኤል ማርያም ሰዋስው ዘየዐርግዋ፣ ሰዋስው ዘየዐርግዋ ሊቃውንት ሐራ ምስጢራተ ቀርነ መዝሙረ ወእንዚራ ለደብረ ምዕራፍ ኤርሞን አመ ነጸራ ተንተነ ይደቅ እምደመናሁ ዋሸራ ለደብረ ምዕራፍ፣ ለደብረ ምዕራፍ ኤርሞን አመ ነጸራ በልማ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ፣ ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ አመ ወመንጽፍቶሙ ለዘይመንጽፍቶሙ፣ ለዘይመንጽፍቶሙ ጎጃም፣ ለዘይመንጽፍቶሙ ጎንጂ ምድረ ክረምት ወምድረ ሐጋይ፣ ወምድረ ሐጋይ ቆለላ፣ ወምድረ ሐጋይ ቆለላ ሰዋስው ሄሮድስ፣ ሰዋስው ዮርዳኖስ ወጥልልተ ዕፀው፣ ወጥልልተ ዕፀው ማዕበል ወዮሐንስ፣ ማዕበል ወዮሐንስ ላዕለ ምድር ደብረ ምዕራፍ፣ ላዕለ ምድር ደብረ ምዕራፍ ዛጽና እምልእልቲሆሙ ለአገባብ ወግስ በልማ። ዛጽና እምልእልቲሆሙ ለአገባብ ወግስ ለእዝራ አብሕርቲሁ። ለእዝራ አብሕርቲሁ ወአምላከ ፍጥረታ ለምድር ምስጢር ኢየሱስ፣ ምስጢር ኢየሱስ አለቃ ተክሌ፣ አለቃ ተክሌ ከመ ይሕየው፣ አለቃ ተክሌ ከመ ይሕየው፣ ይሕየው በልቦሙ ሊቃውንት የብስ ምስጢራት፣ ምስጢራት ፍጥረቶሙ ለብሉይ ወሐዲስ፣ ምስጢራት ፍጥረቶሙ ለብሉይ ወሐዲስ አጋእዝቲሁ ለዝንቱ፣ አጋእዝቲሁ ለዝንቱ ዓለመ ድንግል ክርስቶስ ፈለጋ ደብረ ምዕራፍ ወሚላ ድሃ ደብረ ሥሉስ በልማ። ቃለ ሕይወት ያሰማልን። ቀጣዩንም ከደብረ ይፋት የተጋበዙ ወንድም አሉ። አሁንም ወደ እርሳቸው። ሕያወ ደዌሁ ኤልዛቤል ሰንኮሪ መጻጉዕ ደዌ ወአህዮ ለእግዚአብሔር ስብሐት ውስቴታ ለቤተ ክርስቲያን ሌለዮ በል። መጻጉዕ ነው። ሕያወ ደዌሁ ኤልዛቤል ሰንኮሪ መጻጉዕ ደዌ ወአህዮ ለእግዚአብሔር ስብሐት ውስቴታ ለቤተ መቅደስ ሌለዮ። እንዘ ለተአምር ትሰሚ ሶቤሃ ሲመ ትክቶ ምስጢር ገድሉ ወደሰቶ ሲለ ማርያም ለዮሐንስ ኩሉ በል። ወደሰቶ ሲለ ማርያም ለዮሐንስ ኩሉ። እንዘ ለተአምር ትሰሚ ሶቤሃ ሲመ ትክቶ ምስጢር ገድሉ ወደሰቶ ሲለ ማርያም ለዮሐንስ ኩሉ። ለተአምርኪ መርሕ ዘበሰዋስው ጽሑፈ ርኢኩ በኢትዮጵያ ምስጢረ ትሩፈ በል። ሰማየ ዋሸራ ድንግል ጽጌ ድንግል ጥዑመ ልሳን ሐዳፈ ርኢኩ በኢትዮጵያ ምስጢረ ትሩፈ። ለተአምርኪ መርሕ ዘበሰዋስው ጽሑፈ ርኢኩ በኢትዮጵያ ምስጢረ ትሩፈ ሰማየ ዋሸራ ድንግል ጽጌ ድንግል መጋቤ ሐዲስ ሐዳፈ። መጋቤ ምስጢራት ሰሎሞን በሃልየ ተግሣጹ ኩርጓኔ አስተሐምም ዘውስተ ገዳም ሐመልማለ ቅኔ በል። አስተሐምም ዘውስተ ገዳም ሐመልማለ ቅኔ። ለምእመነ ተስፋ ኢልማስ ረቡኒ ኖላዌ በግዑ ውሳኔ። አስተሐምም ዘውስተ ገዳም ሐመልማለ ቅኔ። መጋቤ ምስጢራት ሰሎሞን በሃልየ ተግሣጹ ኩርጓኔ አስተሐምም ዘውስተ ገዳም ሐመልማለ ቅኔ ለምእመነ ተስፋ ኢልማስ ረቡኒ ኖላዌ በግዑ ውሳኔ። ምክረ ቃለ ወንጌል ዘቤቴል ተስፋ ሥላሴ ትዜኑ እግዚአብሔር ዘጲዲብዲኩ መልዕልተ ደብረ ዘይት ጌዴዎን እለ ምስሌከ ረፈቁ ላእካነ ረቢ ምስጢረ ለምጽአትከ ልቡና ተአምሪሁ ጠየቁ በል። ምክረ ቃለ ወንጌል ዘቤቴል ተስፋ ሥላሴ ትዜኑ እግዚአብሔር ዘጲዲብዲኩ መልዕልተ ደብረ ዘይት ጌዴዎን እለ ምስሌከ ረፈቁ ላእካነ ረቢ ምስጢረ ለምጽአትከ ልቡና ተአምሪሁ ጠየቁ። እስራኤላውያን አመስጥሮ ወተናግሮ ይቤሉ መጋቤ ሐዲስ እልመክኑ በገዳም ሠሪዐ ማዕድ ጽሙና ይክልኑ በል። በገዳም ሠሪዐ ማዕድ ጽሙና ይክልኑ። ለወሪደ ደመና ማዕበል በቤተ ጉባኤ ሥልጣኑ ተስፋ ሥላሴ ወያሬድ ሌዋውያኑ ወመርሖሙ ለዐቃቤ ላእካኑ። እስራኤላውያን አመስጥሮ ወተናግሮ ጸውዑ መጋቤ ሐዲስ እልመክኑ በገዳም ሠሪዐ ማዕድ ጽሙና ይክልኑ። ለወሪደ ደመና ማዕበል በቤተ ጉባኤ ሥልጣኑ ተስፋ ሥላሴ ወያሬድ ሌዋውያኑ ወመርሖሙ ለአርቃይ ላእካኑ። ለቅኔ ለዘፈነወ ኀበ ቤተ ጉባኤ ማዕበል ፈንቴ ወልደ ሥጋ ጦቢት ጌዴዎን ጦብያ መስተጻምርቲሁ ከኒሳ መልአክ በልበ አንበሪ ሰንኮሪ ፈወሳ። መልአክ በልበ አንበሪ ሰንኮሪ ፈወሳ። እምገድለ አስማንድዮስ ገድል መናፍቅ ቅቱለ ሰብዓቱ ሐዊሳ ሰላም ወፍቅር ሰርከ አበሳ ላዕለ ደብረ ምዕራፍ ወትጋ ዘዕቡይ ካሳ ወርቀ ቅኔ ጦብያ ኀሠሣ በል። ለቅኔ ለዘፈነወ ኀበ ቤተ ገባኤል ማዕበል ፈንቴ ወልደ ሥጋ ጦቢት ጌዴዎን ጦብያ መስተጻምርቲሁ ከኒሳ መልአክ በልበ አንበሪ ሰንኮሪ ፈወሳ። እምገድለ አስማንድዮስ ገድል መናፍቅ ቅቱለ ሰብዓቱ ሐዊሳ ሰላም ወፍቅር ሰርከ አበሳ። ሰላም ወፍቅር ሰርከ አበሳ። ላዕለ ደብረ ገነት፣ ላዕለ ደብረ ምዕራፍ ወትጋ ዘዕቡይ ካሳ ወርቀ ቅኔ፣ ወርቀ ቅኔ ጦብያ ኀሠሣ። አዚዛነ ቃሉ ለታወስ ማዕበል ፈንቴ ቤተ ጉባኤ አርጣዊ ቋዓተ ሰማይ ትሕትና ሴሰይዎ ፍና። አዚዛነ ቃሉ ለታወስ ተስፋ ሥላሴ ቤተ ጉባኤ አርጣዊ ቋዓተ ሰማይ ትሕትና ሴሰይዎ ፍና ሰርክ ለኤልያስ ደብረ ምዕራፍ ሰዋስወ መና። ሴሰይዎ ፍና ሰርክ ለኤልያስ ደብረ ምዕራፍ ሰዋስወ መና። አመ ሐዊሮቱ ኮራተ ተስፋ ሥላሴ ጉባኤ ቃና ለዘመምለኪቱ አክዓብ ቤለ ስልማና ምድረ ሰማርያ ኤልዛቤል ተጻብኦታ ልቡና ለዘመምለኪቱ አክዓብ ቤለ ስልማና። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ፣ ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ነቢየ ሰዋስው ምልካም ጥዑመ ልሳን ወጸፋዔ ገጹ ለፈርዖን ንጉሠ ኢያንበሬስ ይሐድፎ በቅድመ ዋሸራ ኢክህለ ቃለ ተኀልፎ፣ በቅድመ ዋሸራ ኢክህለ ቃለ በቅድመ ዋሸራ ነቢየ ማዕበል ምልካም ነቢየ ማዕበል ምልካም መጋቤ ሐዲስ ወጸፋዔ ገጹ ለፈርዖን ንጉሠ ኢያንበሬስ ይሐድፎ በቅድመ ዋሸራ ኢክህለ ቃለ ተኀልፎ። ዘሳእስአ ማኒ ኢያንበሬስ መልአክ እስመ ለአፉሁ እሳተ አልከፎ። መልአክ እስመ ለአፉሁ ሳእስአ አልከፎ። መልአክ እስመ ለአፉሁ ሳእስአ አልከፎ። በፈንዎ እዱ ደብረ ምዕራፍ፣ በፈንዎ እዱ ደብረ ምዕራፍ ኀበ ነበልባል ቅኔ ለኢያንበሬስ ተራፎ። እመ ሰምዐ ቅኔ ዜና ዕበዩ ለወልደ ህርዬ አዕረፎ። ወዘበአምላኩ ኢያንበሬስ እግዚአብሔር ኢይሴፎ። እንበለ ዳእሙ በያሬድ ዘቅኔ ሰዋስው ግልፎ ፈርዖን ተናግሮ በሰይፈ ሰዋስው ይቅሥፎ በል። ነቢየ ማዕበል ምልካም ጥዑመ ልሳን ወጸፋዔ ገጹ ለፈርዖን ንጉሠ ኢያንበሬስ ይሐድፎ በቅድመ ዋሸራ ኢክህለ ቃለ ተኀልፎ። ዘሳእስአ ማኒ ኢያንበሬስ መልአክ እስመ ለአፉሁ ሳእስአ አልከፎ። በፈንዎ እዱ ደብረ ምዕራፍ ኀበ ነበልባል ቅኔ ለሰናክሬም ተራፎ። እመ ሰምዐ ቅኔ ዜና ዕበዩ ለወልደ ህርዬ አዕረፎ። ዘበአምላኩ ኢያንበሬስ እግዚአብሔር ኢይሴፎ እንበለ ዳእሙ በያሬድ ዘእደ ሰዋስው ግልፎ ፈርዖን ተናግሮ በሰይፈ ሰዋስው ይቅሥፎ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ለአርዳኢሁ ለታወስ ጥዑመ ልሳን፣ ለአርዳኢሁ ለታወስ መጋቤ ሐዲስ። ለአርዳኢሁ ለታወስ መጋቢ ሐዲስ አስተርአየ ረቢ ኤልያስ ወሙሴ በላዕለ ምድር ኢተናግሮ ዘወድቁ በርእየ ብርሃኑ ምስጢር፣ በርእየ ብርሃኑ ምስጢር። እንዘ ደብረ ታቦር ይወርዱ አዘዞሙ ከመ ኢይንግሩ ዘርእዩ በደብር፣ አዘዞሙ ከመ ኢይንግሩ ዘርእዩ በደብር ብርሃነ ማዕበል መለኮቱ፣ ብርሃነ ማዕበል መለኮቱ። ቃለ መወድስ ለመኑ ብእሴ ይሁዳ ወብልጣሶር እስከ አመ ይትነሣእ ወልደ ወልዱ ለእመሕያው መንክር እምነ ምውታን ኢተናግሮ ወኢያእምሮ ለብልጣሶር አምላኩ አብርሃም እግዚአብሔር ጥዑመ ልሳን ዘምስለ ዋድላ ወደብረ ምዕራፍ ኤልሃየ። እምደብረ ምዕራፍ ርእዩ ምእመናኒሃ አመ ዘመኑ ለጽጌ ማርያምሃ ምስጢረ መንክረ ኃይላ እንተ ትትረከብ በጽጌ። እምደብረ ምዕራፍ ርእዩ ምእመናኒሃ አመ ዘመኑ ለጽጌ ማርያምሃ ምስጢረ መንክረ ኃይላ እንተ ትትረከብ በጽጌ። እስመ ኀረያ ለጽዮን ዩኒቨርሲቲ እግዚአብሔር ዋሸራ ወለመንፈስ ቅዱስ ግስ ማኅደሮ ከመ ትኩኖ አብደራ። በል እስቲ። እስመ ኀረያ ለጽዮን ዩኒቨርሲቲ እግዚአብሔር ዋሸራ ወለመንፈስ ቅዱስ ግስ ማኅደሮ ከመ ትኩኖ አብደራ። ጸወርተ መንበሩ ለግስ፣ ጸወርተ መንበሩ ለግስ፣ ጸወርተ መንበሩ ለግስ እምኀበ ፈጠረ ኩሎ ትጉሃን ዘኢይነውሙ፣ ትጉሃን ዘኢይነውሙ ኪሩቤል ጽላሎ ደብረ ምዕራፍ ወጎንጅ ምሕረተ ቅኔ ከመ ይስአሉ ኃይሎ። ጸወርተ መንበሩ ለግስ እምኀበ ፈጠረ ኩሎ ትጉሃን ዘኢይነውሙ ኪሩቤል ጽላሎ ደብረ ምዕራፍ ወጎንጅ ምሕረተ ቅኔ ከመ ይስአሉ ኃይሎ። መካብኮሙ ምካ ሀገሪትነ ዋሸራ በስምኪ ይነግዱ እንዘ የዐርጉ ላዕለ ወታሕተ ይወርዱ ሰዋስው ወግስ አመ ጠየቆሙ ሊቅ ወአኀዞሙ። መካብኮሙ ምካ ሀገሪትነ ዋሸራ በስምኪ ይነግዱ እንዘ የዐርጉ ላዕለ ወታሕተ ይወርዱ፣ እንዘ የዐርጉ ላዕለ ወታሕተ ይወርዱ ሰዋስው ወግስ አመ ጠየቆሙ ሊቅ ወአኀዞሙ አሐዱ። ጸውዐት፣ ጸውዐት፣ ጸውዐት በስደታ፣ ጸውዐት በስደታ አይቴኑ መልአክ፣ አይቴኑ መልአክ ዘአብሰረኒ በቅኔ ከመ ይርአይ ብካየ ዚአየ ወይርዳእ በቅኔ። በል እስቲ፣ ወይርዳእ በቅኔ። ደብረ ምዕራፍ፣ ደብረ ምዕራፍ እሙ ወእመ ብዙኃን ቅኔ። ደብረ ምዕራፍ እሙ ወእመ ብዙኃን ቅኔ ወዩኒቨርሲቲ ወግስ ጠበብተ ቅኔ፣ ጠበብተ ቅኔ ናዛዚቱ ለእምነ ቅኔ። በል እስቲ። ጸውዐት በስደታ፣ ጸውዐት በስደታ አይቴኑ መልአክ ዘአብሰረኒ በቅኔ ከመ ይርአይ ብካየ ዚአየ ወይርዳእ በቅኔ። ደብረ ምዕራፍ እሙ ወእመ ብዙኃን ለቅኔ ወዩኒቨርሲቲ ወግስ ጠበብተ ቅኔ ናዛዚቱ ለእምነ ቅኔ። ዩኒቨርሲቲው ተቋርጦ ቀርቷል። እባካችሁ እስቲ። ትጉየይ ኢያእምሮ፣ ትጉየይ ኢያእምሮ፣ ትጉየይ ኢያእምሮ በብስራተ መልአክ ማዕበል ፈንቴ፣ በብስራተ መልአክ ማዕበል ፈንቴ በድንጋጼ ግርማ ምስጢር ወቅኔ ኃይለ መለኮቱ ጼዋዌ አምሰጥኪ ወኢተረከብኪ ለሄሮድስ ጽማዌ ደብረ ምዕራፍ ድንግል ወላዲቱ፣ ደብረ ምዕራፍ ድንግል ወላዲቱ ለአምላክነ ልባዌ እምዘርአ ማዕበል ተሰጋዌ እስከነ ወለድኪ ግሰ፣ እስከነ ወለድኪ ግሰ ሰማያዌ ኢያእምሮ ሕማመ ማሕየዌ። በል እስቲ። ትጉየይ ኢያእምሮ በብስራተ መልአክ ማዕበል ፈንቴ፣ በብስራተ መልአክ ማዕበል ፈንቴ። አድምጥ፣ በብስራተ መልአክ ማዕበል ፈንቴ በድንጋጼ ግርማ ምስጢር ወቅኔ ኃይለ መለኮቱ ጼዋዌ አምሰጥኪ ወኢተረከብኪ ለሄሮድስ ጽማዌ ደብረ ምዕራፍ ድንግል ወላዲቱ ለአምላክነ ልባዌ እምዘርአ ማዕበል ተሰጋዌ እስከነ ወለድኪ ግሰ ሰማያዌ ኢያእምሮ ሕማመ ማሕየዌ። አመ ታሰግሪ፣ አመ ታሰግሪ ግሰ ወታበድሪ፣ አመ ታሰግሪ ግሰ ወታበድሪ ቅድሜሆሙ ጎንጅ ወደብረ ጽላሎ አፍራስ መርኅበ ማዕበል፣ በመርኅበ ጥበቡ ቤተ ጉባኤ ቀደመ ወአስተኀየጸ ፈረስኪ ግስ ሀባበ ይቀንጽ ላዕለ ወጸበለ ያጠይስ እምቅኔ አድማስ እስከ አድማስ። ረያጺቱ ለቅኔ ደብረ ምዕራፍ ርእስ እምቅኔ አድማስ እስከ አድማስ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። አእላፍ ወእልፍ በበነገዶሙ። በል እስቲ። አእላፍ ወእልፍ በበነገዶሙ ወበበኁልቆሙ ግስ ዘለምግባርኪ ይንእዱ። እምአይቴኑ መጽኡ ወሰማያት ወረዱ። ማርያም ደብረ ምዕራፍ ለወልድኪ ቅኔ ወለኪ ይስግዱ። ውስተ ቤተልሔም ቤተ ጉባኤ ዘማዕበል ፈንቴ ዳዊት ለአለቃ ተክሌ መፍቅዱ። አእላፍ ወእልፍ በበነገዶሙ ወበበኁልቆሙ ግስ ዘለምግባርኪ ይንእዱ እምአድማስ መጽኡ ወሰማያተ ወረዱ። ማርያም ደብረ ምዕራፍ፣ ማርያም ደብረ ምዕራፍ ለወልድኪ ቅኔ ወለኪ ይስግዱ። ውስተ ቤተልሔም ቤተ ጉባኤ ዘማዕበል ፈንቴ ዳዊት ለአለቃ ተክሌ ለጥዑመ ልሳን መፍቅዱ። ሊቃውንቲከ መላእክቲከ ዘበአክናፊሆሙ ዖዱ ምስለ ግስ ወዘረፋ ኖሎት ተዋሐዱ፣ ኖሎት ተዋሐዱ። መድኃኔ ዓለም ቅኔ በልደትከ አሐዱ እስከ ነጽሮተ መወድስ ገጸከ ይርዕዱ። አእላፍ ወእልፍ በበነገዶሙ ወበበኁልቆሙ ግስ ዘለምግባርኪ ይንእዱ። እምአድማስ መጽኡ ወሰማያተ ወረዱ ማርያም ደብረ ምዕራፍ ለወልድኪ ቅኔ ወለኪ ይስግዱ። ውስተ ቤተልሔም ቤተ ጉባኤ ዘማዕበል ፈንቴ ዳዊት ለጥዑመ ልሳን መፍቅዱ ሊቃውንት መላእክቲከ ዘበአክናፊሆሙ ዖዱ ምስለ ግስ ወዘረፋ ኖሎት ተዋሐዱ መድኃኔ ዓለም ቅኔ በልደትከ አሐዱ እስከ ነጽሮተ መወድስ ገጽከ ይርዕዱ። በል እስቲ። ለግእዝ መዋቲ አመ ትንሣኤሁ ለግእዝ መዋቲ ምጽአተ ቅኔ ሐተታ ምድረ ደብረ ምዕራፍ ታገብእ በከርሣ እንተ ጾረቶ ማኅፀንታ። አመ ትንሣኤሁ ለግእዝ መዋቲ ምጽአተ ቅኔ ሐተታ ደብረ ምዕራፍ፣ ምድረ ደብረ ምዕራፍ ታገብእ በከርሣ እንተ ጾረቶ ማኅፀንታ። ጥምቀተ ዮርዳኖስ ምስጢር፣ ጥምቀተ ዮርዳኖስ ምስጢር እምኢያእምሮ ሕማሙ ተፈወሰ በጊዜ ፈነወ ወልደ አዴር ቀስሙ። በለው። ተፈወሰ በጊዜ ፈነወ ወልደ አዴር ቀስሙ። ዐጸደ ጎጃም ንዕማን ማሕየዊ ቤተ አብርሃም ንዋሙ። ጥምቀተ ዮርዳኖስ ምስጢር እምኢያእምሮ ሕማሙ ተፈወሰ በጊዜ ፈነወ ወልደ አዴር ቀስሙ። ዐጸደ ጎጃም ንዕማን፣ ዐጸደ ጎጃም ንዕማን ማሕየዊ ቤተ አብርሃም ንዋሙ። ለዘትትካፈሎን በክብር እምነ ጽላሎ ወጎንጅ ወደብረ ሥሉስ አብያጺሃ ሜላተ ሰዋስው ወወርቅ እንዘ ትፈትል እዴሃ ውስተ ቤተ መቅደስ ለታብር ደብረ ምዕራፍ ማዕበል መልአከ ሰማይ አምኃ። ለዘትትካፈሎን በክብር እምነ ጽላሎ ወጎንጅ ወደብረ ሥሉስ አብያጺሃ ሜላተ ሰዋስው ወወርቅ እንዘ ትፈትል እዴሃ ውስተ ቤተ መቅደስ ለታብር ደብረ ምዕራፍ፣ ደብረ ምዕራፍ ማዕበል መልአከ ሰማይ አምኃ። አምላኮሙ ለሊቃውንት፣ አምላኮሙ ለሊቃውንት አለቃ ተክሌ አጽናዕከ ፍትሐ ቃልከ ኵርጓኔ ዲበ ማይ ዐጸደ ዋሸራ ለዓለም ቅኔ። ዲበ ማይ ዐጸደ ዋሸራ ለዓለም ቅኔ። መፍቀሬ ነግዱ ለአብርሃም በዘአብርሃም ምጣኔ ተዋሕዶታ ለግስ አሐተኔ ኢይባኡ ጽማዌ ኵነኔ። አምላኮሙ ለሊቃውንት አለቃ ተክሌ አጽናዕከ ፍትሐ ቃልከ ኵርጓኔ ዲበ ማይ ዐጸደ ዋሸራ ለዓለም ቅኔ። መፍቀሪተ ነግዱ ለአብርሃም በዘአብርሃም ምጣኔ ተዋሕዶታ ለግስ አሐተኔ ኢይባኡ ጽማዌ ኵነኔ። ለካህናቲሃ ወካህናቲሃ፣ ለካህናቲሃ ወካህናቲሃ ሊቃውንቲሃ መሥዋዕተ ድኅነቶሙ ትኩን መቅደሶ ለተስፋ ኢየሱስ ሉዓሌ ዘተኀርየት እምአቅማሕ ኵሉ ዋሸራ ስንዳሌ። ዘተኀርየት እምአቅማሕ ኵሉ ዋሸራ ስንዳሌ። መንጽሒተ ኵሉ ጌጋይ ኢያእምሮ በሕገ ጉባኤ ኩፋሌ፣ በሕገ ጉባኤ ኩፋሌ። እንዘ ቃለ ኤፍሬም አጽደልዳሌ፣ እንዘ ቃለ ኤፍሬም አጽደልዳሌ ይሰመይ ወይን አለቃ ደሌ ወይነ ጣዕሙ ለአምላክ ተክሌ። ለካህናቲሃ ወካህናቲሃ ሊቃውንቲሃ፣ ወካህናቲሃ ሊቃውንቲሃ መሥዋዕተ ክብሮሙ ትኩን፣ መሥዋዕተ ድኅነቶሙ ትኩን መቅደሶ ለተስፋ ኢየሱስ ሉዓሌ ዘተኀርየት እምአቅማሕ ኵሉ ዋሸራ ስንዳሌ። መንጽሒተ ኵሉ ጌጋይ ኢያእምሮ፣ መንጽሒተ ኵሉ ጌጋይ ኢያእምሮ በሕገ ጉባኤ ኩፋሌ እንዘ ቃለ ኤፍሬም አጽደልዳሌ ይሰመይ ወይን አለቃ ደሌ ወይነ ጣዕሙ ለአምላክ ተክሌ። ለደብረ ምዕራፍ፣ እሺ፣ ለቤተ ክርስቲያን ጽዮን ካህናቲሃ ጸዋርያኒሃ ለሕግ ለቆስጠንጢኖስ ታቦቱ እለ ተማልኡ ወመረዱ በኃይሎሙ ጥቅመ ኢያሪኮ ጽማዌ ነሠቱ፣ በኃይሎሙ ጥቅመ ኢያሪኮ ጽማዌ ነሠቱ። ካህናት ምልካም፣ ካህናት ምልካም መልአከ ገነት ሠራዊቱ፣ መልአከ ገነት ሠራዊቱ ጥቅመ ኢያሪኮ ጎጃም አወደ ሠለስቱ፣ ጥቅመ ኢያሪኮ ጎጃም አወደ ሠለስቱ፣ ጊዜያቲሃ ጉባኤ ድኅረ ገጾሙ ተከብቱ፣ ድኅረ ገጾሙ ተከብቱ፣ ጥቅመ ጽንፈ ኢያሪኮ ጎጃም አወደ ሠለስቱ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ሲሳየ ሊቃውንት አበው ቀዳማውያን። ሲሳየ ሊቃውንት አበው ቀዳማውያን ፈጣሪ ጉባኤ ዓለም ግስ አማኑኤል፣ ግስ አማኑኤል። ፍሬያቲሁ ለአቤል ወልደ ሚካኤል፣ ፍሬያቲሁ ለአቤል ወልደ ሚካኤል ዕፀወ ገነት አለቃ ተክሌ ወማዕበል ወአለቃ ደሌ ሠለስተ ትኩል ነው። ሠለስተ ትኩል፣ ሠለስተ ትኩል። ለደብረ ምዕራፍ ማእከሌሃ ገነተ ኤልያስ ኤፍሬም ጽልልት ክልልተ ዘኪሩቤል ነበልባል፣ ክልልተ ዘኪሩቤል ነበልባል ከመ ትኩንሂ መድኃኒቶሙ ለፍጥረተ ዓለም፣ ለፍጥረተ ዓለም ወንጌል ለለገሰስዋ አጥባቲሃ በብስራተ ቃሉ ለገብርኤል ጊዜ ፀንሰታ ለግስ ወላዲተ አምላክ ማዕበል፣ ጊዜ ፀንሰታ ለግስ ወላዲተ አምላክ ማዕበል ለሐና ደብረ ምዕራፍ ስነ መልክዓ ያጽደለድል። ኧረ ጭብጨባው፣ የቀበሌ ጭብጨባ አደረጋችሁት። በጣም ምን አይነት ነገር ነው? ጨብ አድርጉ እንጂ። የኔታ ጥዑመ ቃለ ሕይወት ያሰማልን። ተመልካቾቻችን እንግዲህ፣ ዋሸራ ጽጌ የቅኔ ምሽቱን በተመለከታችሁት መንገድ ደስ በሚል ሁኔታ ተከብሯል ማለት ነው። በዚህ በጎንጂ ቆለላ ወረዳ በሚገኙ 10 የተለያዩ አድባራት የሚገኙ የቅኔ መምህራን ተገኝተው ነው እንግዲህ ቀደም ሲል በተመለከትነው መንገድ ደስ የሚል የቅኔ ዘረፋ ሲያካሂዱ የነበሩት ማለት ነው። ይህንን የቅኔ ምሽቱን በማስመልከትና አጠቃላይ ከበዓሉ አከባበር ጋር በተያያዘ ባህልና ቱሪዝምስ ከቤተ ክርስቲያን ጋር በተገናኘ እንዴት ነው እየሰሩ ያለው የሚለውን የወረዳው ባህልና ቱሪዝም ባለሙያ ከጎኔ ይገኛል። ከእሱ ጋር አጭር ቆይታ አደርጋለሁ። ፈቃደኛ ስለሆንክ እንግዲህ በጣም አመሰግናለሁ። ስምክን ለተመልካቾቼ አስተዋውቅልኝ። እሺ፣ አመሰግናለሁ። ነጻነት ድንበሩ የቱሪዝም መዳረሻ ልማት ባለሙያ ነኝ። ይኸው በጎንጅ ቆለላ ባህልና ቱሪዝም ባለሙያ ነኝ ማለት ነው። በጣም ጥሩ። ከመቼ ጀምሮ ነው ይሄ የቅኔ ምሽቱ መካሄድ የጀመረው? የሚመጡ እንግዶችስ ምን አይነት ናቸው? ለምሳሌ ከክልሉ ውጭ የሚመጡ እንግዶች አሉ ወይ? እንዴት ነው እየሰራችሁ ያላችሁት የሚለውን ንገረኝ እስኪ። እሺ፣ አመሰግናለሁ። እንግዲህ ያው ይህን የቅኔ ምሽት የጀመርነው በ2009 ዓመተ ምህረት ነው። እንግዲህ እንደምታየው ያው የቤተክርስቲያን ታሪክ፣ ዋናው ምንጩም የintangible ቅርስ የሚባለው ወይም ደግሞ ቅኔው ነው። ቅኔው ከሌለ ያው ቤተክርስቲያን ህንጻ ይሆናል እንጂ ያው ትውፊቱን ለማስቀጠል በጣም ከባድ ነው የሚሆነው። ስለዚህ ያው እንደምታየው ከተለያዩ ወረዳዎችና ከተለያዩ ክፍለ ሀገር መጥተው በዓሉን ይታደማሉ። እንግዲህ እንደምታየው ሰው ከተለያየ ቦታ የሚመጣው አንድም በጽጌ መጀመሪያ ወይም ደግሞ መጨረሻ ላይ ልክ እንደዚሁ ነው የሚከበረው። እንትኑም ያው ጽጌ በመጀመሪያና በመጨረሻ መጥቶ ያከበረ ከዚህ ቦታ ላይ ከእመቤታችን ትልቅ በረከት እንደሚያገኝ ቃል ኪዳን ያለው ቦታ ነው ማለት ነው። እንደው፣ ዋሸራ በተለይ የቅኔ መዳረሻ እንደሆነ ይታወቃልና እንደዚህ አይነት ምሽቶች ከዚህ በፊት ተካሂደው ያውቃሉ ወይስ ይችን ዕለት በዓመት ተጠብቆ ነው የሚካሄደው የሚለውንም አብረው ይግለጹልኝ። እሺ፣ እንግዲህ መጀመሪያም እንደገለጽኩት ይሄን የቅኔ ምሽት ያቋቋምነው የንግስ በዓላት በሚሆኑ ሰዓት ሰው ተገንዝቦ ነገ ይህን ቅርስ እንዲጠብቅ፣ እንዲንከባከብና ቤተክርስቲያንም ወይም ገዳማትን እንዲያስቀጥል ለማድረግ በየክብረ በዓላት ወይም ንግስ በዓላት በየሚካሄዱበት ጊዜ፣ በየወቅቱ፣ በየወሩም ሆነ እንግዲህ በሚካሄዱበት ቀን ተጠብቆ ይካሄዳል ማለት ነው። ምክንያቱም በዚህ የመጡት አባቶች ነገ ደግሞ ሌላ ገዳማት ላይ የሚካሄድ ከሆነ ንግስ በዓሉ እዚያ ላይ ያካሂዳሉ ማለት ነው። ስለዚህ ያው የሰውን ስሜት በመቀስቀስ ነገ ታሪኩን እንዲጠብቅ፣ ይህን ቅርስ እንዲያስቀጥል ከማድረግ አኳያ ስራ ለመስራት፣ ንቅናቄ ለመፍጠር ያደረግነው ስራ ነው፣ ከወረዳ ቤተ ክህነት ጋር በመተባበር ማለት ነው። በጣም አሪፍ። ምናልባት የወረዳው ባህልና ቱሪዝም ጽሕፈት ቤት የማይዳሰሱ ቅርሶችን እንደዚህ ለሕዝብ ከማስተዋወቅ አኳያ፣ ሳይበረዙ ለቀጣዩ ትውልድ እንዲተላለፉ ከማድረግ አኳያ እየሰራችሁት ያለ ስራ ካለም ግለጽልኝ። እሺ፣ እንግዲህ ያው የማይዳሰሱ ቅርሶችን ጠብቆ ለትውልድ ከማስተላለፍ አኳያ አንደኛ እንመዘግባለን፣ እንዲሁም ደግሞ የpromotion ስራ እንሰራለን፣ እናስተዋውቃለን። ምክንያቱም ትመዘግባለህ፣ ታስተዋውቃለህ። ካስተዋወቅክ በኋላ ሰው ግንዛቤ ሆኖ ያን ቅርስ እንዲጠብቅና እንዲተላለፍ ለማድረግ ትልቅ ስራ እየሄድን ነው። በዚህ አጋጣሚ እንግዲህ ያው እንደምታየው ምንጩ፣ የቅኔ ምንጩ ዋናው የዋድላም ይሁን የሌሎችም መነሻው እዚህ ደብረ ብርሃን ዋሸራ ማርያም ነው። ይህን ለማድረግም ለቀጣይ ያው የተጀመረው ፕሮጀክት አለ፣ ያው ይቆራረጣል። ዋሸራ እንደ ዋሸራ የቱሪስት መዳረሻ ለማድረግ የቅኔ ዩኒቨርሲቲ ግንባታ የተጀመረበት ነው ያለ። ያው አሁን የተፋዘዘ ነው። እንግዲህ በፊት የተነቃቃ ነበረ፣ አሁን ተፋዟል። ቀጣይም ቢሆን ይህን ንቅናቄ ፈጥረን ወደ መዳረሻነት ለማስገባት ጥረት እያደረግን ነው። ይህም ሲሆን እንግዲህ ቅኔው ብቻ አይደለም በዚያ ላይ የሚገኘው፣ ሙዚየም አለ፣ ተማሪዎች የሚመገቡት ምግብ ቤት አለ። ይህን አደረግን ማለት በውስጡ የተማሪዎችን ወይም ደግሞ የሊቃውንትን እውቀት ማስቀጠል ሳይሆን ከዛ ተጨማሪ ደግሞ የስራ ዕድል ፈጠራን በጎን ለጎን ለማስካሄድ ያው የተጀመረ ስራ አለ። እንግዲህ ይህ እግዚአብሔር ቢፈቅድ፣ የእግዚአብሔር ፈቃድ ከህዝቡ ጋር የምንሰራው ነው። እንግዲህ ባህልና ቱሪዝም ይሰራዋል ማለት አይደለም። እንደገና ደግሞ የገዳሙ ሰበካ የሚሰራው አይደለም። ሁሉም ህብረተሰብ በቅንጅት ከሰራ ይህን ውጤታማ ማድረግና ለቀጣይ ትውልድ ማስተላለፍ ይቻላል ማለት ነው። እኔም አመሰግናለሁ። የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን፣ እንግዲህ አሻራ ሚዲያ እዚህ ዋሸራ ተገኝቶ ያዘጋጀው ፕሮግራም ይህንን ይመስል ነበረ። ዝግጅቱ ተቋዳሽ ሆነን በካሜራችን እንግዲህ ያለውን ድባብ አስቃኝተናችኋል። ሌሎች አካባቢዎችም እንደዚህ አይነት ለትውልድ መተላለፍ ያለባቸውን የማይዳሰሱ ቅርሶች ቦታ ሳይገድበን ወደ ተመልካች የምናደርስ ነው የሚሆነው። በተለያየ አጋጣሚ ባህልና ቱሪዝም እንደዚህ አይነት ዝግጅት ሲዘጋጅ እኛን address አድርጉን ወይም አሳውቁን፣ ለተመልካቾቻችን ለማድረስ እኛም መልካም የሆነ አጋጣሚ ስለሚፈጠርልን ማለት ነው። በረከት የሺዋስ ነበርኩ። በያላችሁበት እንግዲህ ቸር ይግጠመን።